मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, चली आ जिंदगानी कब आएगी तू, चली आ तू चली आ, आई रूप मस्तानी कब आएगी तू, चली आ तू चली आ। सात समंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई, मैं तेरे पीछे पीछे आ गई। हट, मु रानी ने बुलाई रो तो राजा के तरह गयो। सात समंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई। ए बनवाइजर तू, थारती कूड़ा अणी पारती वणी पारे न जवावे, न सात समंदर पार कर लेगा तू मां पासे पासे। अरे वो तो गानो गाई रहा तर मु। यो कशो गानो? या गानो सोरी गावे न तो हऊ लागे, सोरो गावे थोड़ी हऊ लागे कई। आ चल, यो सब छोड़ ने तू यहाँ कई कर रो? ले यार, मारे हाकी दे कई यार। हाकी दूंगा, हाकवा ते तो ट्रैक्टर लायो मु। हाँ तो मारे 5 वीघा वा गुंवारी वां, वा हाकनी है। हाकी दूंगा पर पया? पया 2 दिन बाद दूंगा यार। हाँ, हाँ, उधार में नी हाकूंगा मु, हाँ। नगद में काम साले आपड़े। थाने वो नगद में हकाड़नु है तो हकाड़, नी तो मारे दो जगा री और क्या हाई दे रखी है मन। अरे वारे, 2 दिन में दे दूंगा। ए, 2 दिन में नी, नी दूंगा गाम छोड़ी ने। हाक दे। अरे मैं कह दूं नी, उधार में नी हाकूंगा मु। ए मांग्या, ले मारे यार हाकणू यार, हाकी दे कई। हाँ मकाती बा, हाकी दांगा। कतरा वीघा हाकणू? ज्यादा कोनी रे आपड़े, 2.5-3 वीघा है। कणी जगह है आपड़े? ये आपड़े वणा प्रकाश दा मेरे वहां है। अच्छा, वहां। हाँ, तो यहाँ ती हिद्दी वाटे। तो पया कद दोगा? पया तो नगद काम। जैसे तू हाकिन ट्रैक्टर बाहर ते काढ़ेगा, पैसा लईन मु हेड़े उबो रहूंगा। बस ट्रैक्टर रोकिन पया हाथ में मेलिन, जेब में लईन घरे। हाँ, तो फिर बस यो न्या तो खाली 10 क्यारा हाकणा रह्या, रावटा रईन आऊं मु वही। हाँ, तू आ, झट आ तू। ए मांग्या, पेला मैं आइन कीधु है थने, पेला म्हारे हाक जे। हाँ, ए पागल आदमी, उधार में नी हाकूंगा मैं, थने कतरी दफे कह दू। नगद वे तो वात कर, नगद वे नी तो पेला थारे हाकूंगा, जणा मकाती बा रे बाद में हाकूंगा। अरे अस्तर के बात वे कई यार, मु कई पैसा कई खाइन जाई रो का मकाती बा? कई पैसा कई खाइन जाई रो कई, 2 दिन केड़े दे दूंगा, अबार नी है तो। नी, नी यार, यार नात्या, या बात सही नी है यार, अणी बात पे मु थारो साथ नी दे सकू यार। अरे यार, नगद तो देना पड़े यार, मुई नगद दई रो है। ट्रैक्टर वालो कोई मली नी रो, यो मांग्यो कौन कहते राखी रो नी तो कई। अरे पर मकाती बा यार, वात री वात वे यार, के मु के पैसा न खाईन जाई रो कई। मैं थाना पैसा भी 2 महीना केड़े दीदा था कि नी दीदा था, हैं? अरे पर वा वात मु हमजी रो बे, इने थोड़ी, यो थोड़ी हमजेगा के यार, मु तो इन नगद दई रो क्या, तू म्हारे हाकेगा के तो? हाँ रे नात्या, या बात सही है, पैसा नगद सही जे। अबार तू के के नगद दे दू तो अबार थारे सालू मु। अरे यार, 2 दन नी तो 1 दन केड़े दे दूंगा, पेला म्हारे हाकी दे यार, कोई मली नी रो यार। अरे नी यार, मैं तन कह दू, उधार में नी हाकूंगा तो नी हाकूंगा, बात खत्म यार। कई वेगा इतर बार बार केवा ती, हैं? अरे हाकी दे रे, कोई मली नी रो यार, तने 100 रुपया ज्यादा दे दूंगा घंटा पे। अरे पया, ये बात थोड़ी है कि यार, जो नगद देगा वहां, मतलब वहां हाकूंगा मु तो। थे वन टाइम पे वरसाद में करपा सलाड़े था का रे, ने मैं कीधु तू मु 2 दन केड़े दे दूंगा पया, मारे करपी दे। तो तू वणा पटेल बा रे गयो तो, है नी, के मन तो नगद सही जे, तो आज थारा ते भी असु ज वेगा। अरे तो वन टाइम पे मैं थन कीधु तू के वा पटेल बा नटी गया तो मु थारे करपी दूं। तो तू कई कह रहो तो, मैं तो वणी सोनलाल ने कह दू, करपी देगा मोटरसाइकिल रे करपा ती। मु भी कही रो थाने के आना मकाती बा रे हकई जागा तो मु थारे हाकी दूंगा। अरे पर मु तो थन कही रो के मार तो पैसा मु 2 दन बाद के 1 दन बाद दई दूंगा बस। अरे मन नी हाकणू थारे, जा थारे दूसरा कने हकड़े ले जे बस। अरे यार दूसरो कोई मली नी रो, हाकी दे कोनी यार। ओ मकाती बा हमजाड़ो यो। एक लठ री मेलूंगा, हाँ, आईने। अरे नी, नी, लड़ो मती। ए, देख रे नात्या, एक काम कर, मारे बाद में हकड़े लूंगा, ने पेला थारे मेल दू। ए मांग्या, पेला एड़े हाकिया, बस। अरे, पर मकाती बा पैसा 2 दन केड़े दई रो नी यार यो। अरे वा, ठीक है, 2 दन बाद दे, भरोसो राख, विश्वास री कीमत है। जा रे नात्या, आई जागा 2 दन बाद। ए, मतलब, एक अन्या हाकिन आई रो थारे मां, जा, जा, आई जाजे, हो। अरे यार, मकाती बा कई यार, था का लेवा न कीधु यार? अरे वाह रे, ठीक है, बिसारा कोई हाके कोनी। वाह, वाह, हाक दूंगा।